Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршал ду массо а вайнахи. Тахан 13 сентябрь ду, 2020. Нохч-гӀалгӀай ассоциаци тахан цхьа маленький манифестаци ю кхуза йина. ТӀаккха вайнаха, дагестанцаш, нохчий, гӀалгӀай, кхузара депортировать бийр боцуш, иштта пикет ю кхуза еш. АллахӀ Дала гӀо дойла вайна. ТӀаккха кхузара депортировать ва хьийзаш цхьа жима стаг ву, диъ берий да. ТӀаккха иштта, тӀаккха туьрмара ара а валале, дела кечдина, досье кечйина, депортировать хьийзаш кхин а цхьа жима стаг ву. Иштта вай кхин цхьа семья ю цара депортировать хьийзаш. Иштта хӀара санна, вай оцарна гӀо хир долуш, Дала мукъ лахь, хӀара журналисташка хӀара дӀа а кховдош вай. Цара а вайна гӀо дийр долуш, адвокаташна а вай хӀара беш болуш болу болх а гӀо хир ду, иншааллахӀ. Вай бахьанаш лелур ду. АллахӀ Дала аьттачу хьоле, дикачу хьоле бохийла уьш, Веза Воккха Дала ша. Дела реза хуьлийла хӀокхузий дакъа мел лаьцначарна, гергарло ассоциаци, хӀара вай манифестаци декларировать йина, хӀара хӀокху тӀехь болх бина волуш волу адамна гергарло, цунна а иштта кхузахь дакъа мел лаьцначарна Дела реза хуьлийла шуна, Дала сий дойла шу. Вай тахана дуккха хиларций, кӀезиг хиларций дац шуна, вай иштта бахьанаш леладарца ду шуна доьзниг. Шиъ бен вацахь, вай барт болуш хилчахьана, Дала мукъ лахь, АллахӀ вайца ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.